Iya, ku nene kuhepa, omungi rukwao mba kotoka rukwao. Iya, okapura omundu ngo tji mo ripura tjomunene omukwate, yokutja hapo ongwaye tji tu kara noviṋa pekepeke momuinyo vyetu porumwe mbi ha kaenda nawa. Iya, nganda oviṋa mbyo avi katuna kovanatje vetu. Oviṋa mbyo hapo twa rora okuripurira ko? Yokutja hapo omuinyo mbi hupa, i hupa omuinyo omuwa poo rumwe omuinyo u mo tja oviṋa vyandje avihe vi kaenda tja po kombanda yorutu, poo vi kaenda mongaro ombwa? Oviṋa mbi twa rora okuripura mbi, poo tu muna kutja oviṋa mbi hepira kweṱe, porumwe oviṋa mbi hepira tjovandu tjeṱe, ovandu vonyama nombinḓu. Iya, but katu yaruka momuinyo vyetu, tu yaruka ozombura 2, 3, 4, tu uta okuripaha kutja hapo nu, hapo ami tji mba kwatwa, tji mbe ya mouye mbwi, pe novikwaye? Porumwe omundu mo muna kutja oviṋa porumwe mu mba ṱa mo, poo porumwe ozosengiro nḓu mo tja za twa ko i mama na tate kombanda yandje, poo porumwe ozosengiro nḓu mo tja porumwe oviṋa mbya wondja mozondekurona tji maze wondjwa. Iya, omapuriro ayehe ngo omundu mo hepa okuhaama o ripura. Iya, mena rokutja otjiṋa tjimwe omundu mo kara noviṋa porumwe mbi wa ungurire. Iya, oviṋa mbi mavi kaenda porumwe, olife tji mai kaenda, na tu kaviṋa porumwe kutja oviṋa ovinene poo nao. Iya, eṱe tji twa kuru monganda mwetu movinyuru, nu potuingi atu i kozovakansie novikwaye nu poo atu i kozofarama. Iya, nu twe kurira ku nomurumendu ombeze, twe kurira ku nomurumendu ngu he na wa ri nomambo omawa kombanda yeraka re. Iya, otjiṋa atjihe tji mo ungura tji wa zunḓa, aruhe o raerwa kutja ove useless, ko na okurivatera, omundu waye. Iya, omambo nga tjovanatje atu nonda, aye, porumwe omundu omunene wa pindike nu ma hungirisa omambo nga sana ngo, but ndino ndi tji matu keya okurira rukwao momambo poo mondambo ndjo, matu munu kutja omambo ngo tji aye hungirwa, handje omambo nga ye katuna kweṱe komuinyo, omambo nga ye tu sengi, yokutja mena omundu tji me ku raere kutja ove useless, ko na okurivatera. Ondjo osengiro ndja kurama kombanda yomuinyo woye. Nu ozosengiro nḓo ove tji u hi na okuteya popambepo, oviṋa mavi kakatere kove, mavi kara kombanda yoye. Mena rokutja wa akura osengiro ndjo kombanda yomuinyo woye, nu osengiro ndjo o mai kaenda ku na yo, mena rokutja embo ndi matu tja ill-spoken word, omambo nge hungirwa, omambo omanegative nge hungirwa kombanda yomuinyo woye. Nu omambo nga kombanda yomuinyo woye maye karere. Kaye na okuza mo pondondo yombepo, mena rokutja ove omambo nga tji maye hungirwa, ka na wa rora okuteya, wa kaenda na ingo omambo ngo. Iya, ove tji u hi na okuteya ozosengiro nḓa, maze zu kove, aze kawa kombanda yovanatje woye, aze kaenda tja mozondekurona, mena rokutja omunene woye e ku tamuna poo a hungire omambo omavi kombanda yomuinyo woye. Nu Nu omambo nga, omambo ngu mo tja, omambo ngu matu hepa okuteya spiritually, kutja omambo nga aye ha kavaza kovanatje vetu. Me hingirire kotjiṋa tjimwe tjinene ku me tja, tu novandu kundino ndi mbe novanatje, iya, ovandu mbo ovanatje vawo, ve uhara amave sengi ovanatje vawo nokuvehingira omambo omavi, iya, nokutukana oihe yovanatje poo ina yovanatje, okutukana nokuhingira omambo omahazendu. Iya, oviṋa avihe mbi pondondo yombepo poo povambepo, omambo ngo ye kahaama kombanda yomuinyo womuatje, aye kaenda ku na ye pona apehe pu ma ṱa. Iya, eye ma ende ma kuru, porumwe tji ma kahita mozoskole, nokuyenda wa kamana ozo university, wa utu okupaha okurihonga, poo wa mana o university wa utu okupaha okuungura. Handje ingo omambo nga ku twa hingire kombanda yomuinyo wovanatje vetu, handje ku na wo maye kaende. Ove omambo nga tji u hi na kuisakisa, poo tji u hi na kuningira ondjesiro, poo tji u hi na kutja Muhona ke ku isire komambo omahazendu ngu wa hingira nga, omambo nga handje kombanda yomuatje poo kombanda yomuinyo womuatje handje ya kakatere. Okutja ootjiṋa tjimwe tji me rakiza ovanene ndino ndi kutja arikaneye vanene mbu mave zuu eraka ndi me hingire, arihe nde ri tja mo ritjiwa kutja wa hingire omambo omavi kombanda yomuinyo womuatje woye, hita mokandjuwo koye u kakumbe, u ningire ondjesiro ku Muhona, u ningire ondjesiro komuatje woye. Porumwe omambo tjiva wa hingira mo presence ye, poo eye ngunda e ri mbo o hingire omambo ngo omahazendu poo ngo omavi. Porumwe omambo nga ye kahaama kombanda yomutima we, omambo nga porumwe ye mu tormenta moukoto womuinyo, eye ka tjiwa kutja porumwe ka tjite vi okutja ma teye o curse ndji ove tjomunene ndji wa twa ko kombanda yomuatje poo kombanda yomuinyo womuatje woye. Okutja arikaneye, embo arihe ndi matu pitisa motjinyo, katu kare nokukengeza kutja indi embo ndi me pitisa, me pitisa inge embo kombanda yomuinyo womuatje wandje, me yandja o blessing komuatje wandje poo me yandja o curse? Oviṋa vivari uriri. Tji u hi na kuyandja o blessing kombanda yomuinyo womuatje woye, okutja mo yandja o curse, mena rokutja omunene auhe, omuatje ngo tji me ya, kana wa tjiti o afspraak okutja me ya mouye mbwi, oove ngu wa sekama o kaungura oviṋa mbi mo ungura, nganda omuatje ngo a etwa mouye mbwi. Iya, omuatje ngo tja zu nokuya mouye mbwi, ndino ndi omuatje tja zu notjiṋa, ka iho kotjikwatjike, ka nyoko kotjikwatjike, iho ngu he ku sapota, nyoko ngu ha tjiti vi, ko na kerivatera, ko na katjita vi. Omambo aehe nga tu hingire kombanda yomuinyo wovanatje, omambo nga ye kakara no effect kombanda yovanatje vetu. Iya, porumwe ngunda wa tu nandarasi omambo ngu mo hingire kehi yomazenge poo nao, but handje omambo nga tji mo hingire, handje maye kahaama kombanda yomuinyo wovanatje, okutja spiritually handje Satana, omambo nga wa twa mo a kaefa, wa arresta omuatje ngo, wa arresta o spiritual growth yomuatje ngo. Oviṋa avihe mbi avi kaenda ku nomuatje ngo, okutja otjiṋa tji omuatje ngwi ma kondjo okuungura, handje mo life katji na kukaenda, mena rokutja ove tjomunene ngu mo sokuyandja o blessing komuatje woye, handje ove wa twa ko o curse. Iya, nu tjarwe noho me yaruka kovanatje porumwe mba kapita ozombura 16 mbu mave puratene okavideo nga. Okutja arikaneye katu tenge ovanene vetu, katu ve pe ondengero ndji ri yo, kutja porumwe omunene wetu poo omunene woye a ha kahingira embo ehazendu kombanda yomuinyo woye. Nu tjiwa nawa kutja nyoko poo iho tje ku cursa, o curse ndjo mai kakatere kombanda yomuinyo woye, o katema kutja hapo ove tji mo kaenda mo life hapo, oviṋa vyandje ongwaye tji vi ha kaenda, ongwaye vakwetu poo ovandu varwe tu ri pamwe mozo class novikwaye, ovandu mba tji ve kaenda nawa, nu o life yandje kai kaenda, o life yandje ya hirimana. Iya, ooviṋa mbi matu sokuuta okuripura tjovanatje, kutja arikaneye matu tjiwa kutja eṋe mwe e kukwatwa mo era yozo technology nozongoze, ozo smartphone novikwaye, oviṋa oviwa, ozo internet, ozo Snapchat ovikwaye, ozo Facebook, ozo WhatsApp, oviṋa avihe mbi oviwa mbi. Iya, mozombura zetu oviṋa mbi kapu vya ri mbyo. Kana pu twa rora nandaa okukara nongoze, ngandu tji matu mana ozoskole zetu, ngandu tji matu utu okurihonga, ngandu tji matu utu okuranda, okuuta okuungura atu randa ozongoze. Iya, kana pu twa ri nozongoze mozoskole. Kundino ndi ovanatje ve vanga ozongoze, iya, ma vanga ozongoze, ma vanga tjorive. Iya, but eṱe tji twe riyaruka kozombura kaaṋi mbena, kana pu twa ri nozongoze. Omena rokutja ovanene vetu kave yenene kutja ve tu kane indo ozoluxury, porumwe ovanatje va ndino ndi pu ve muna, iya, omuatje wozombura mbari poo omuatje wombura imwe u no tablet ndja randerwa, me tarere ozoPeppa Pig nozokatjikwatjike azehe nḓe ṱa muna imbo, papa hae. But eṱe mozombura zetu oviṋa mbi kaaṋa twa ri na vyo. Iya, okutja arikana, matu tjiwa kutja ozoveta za tanauka tja momahi pekepeke. Iya, ovanatje ku nai kave tonwa. Nandae monga mo, omunene ma kondjo okukupeta kutja u kotoke mondjira. Ovanatje vetu va pita mozondjira. Iya, nu otjiṋa otjinene me rakiza kovanene avehe, ongumbiro aihe arikana ndji mo hiti mo, kutja omuhuka omunene poo ongurova poo metaha, apehe. Kondja okutwa mo ovanatje voye mongumbiro ndji arikana kutja okapuka ngena kounya ake ha toora ovanatje mba okutwa mongaro mbi, porumwe a twa ko ovanatje kovikariha nomangeha, noviṋa vyokuwoteka, oviṋa vyokuuta okuungura oviṋa, ourunga. Iya, mouye mwa kaenda oviṋa ovingi pekepeke. Iya, nu mbi rakiza eyuva arihe kutja arikana katu tjevere ovanatje vetu tji mave kaenda, tu tjiwe kutja ovanatje vetu mave kaenda mongaro ombwa, ndji he ri ongaro ohazendu, porumwe ndji mo munu kutja porumwe omuatje wa utu okuhita poo wa utu okukara noupanga ouvi okuza moskole ngandu morokasi. Iya, tu ute okukipa o account yovanatje vetu kutja ovanatje vetu ve ungura ovikwaye pe ya peyuva. Iya, oviṋa mbi mavi tu yama, avi ha kakara kutja porumwe ove tjomukwate o ha kakara na indjo stress imwe poo ngo yokutja omuatje woye wa haama u ri mbo, wa karira ozogangster, wa karira okuvaka oviṋa vyovandu, wa karira okupepa omangeha, oviṋa avihe mbi matu tja kutja porumwe oviṋa ovivi mbi mavi ke mu twara kutja porumwe ma karire omundu wokukakambura ozoporise nokukahita mozongaro nḓe he ri zo. Okutja nomambo keṱeke me tja vakwetu arikana, munene nomuatje ngu mo piti kehi yomunene, arikana katu kare nozondengero novanene vetu. Iya, then otjovanene katu kare neraka etaazu kombanda yovanatje vetu, kutja mo kondjo okupetera omuatje mondjira, otjiṋa tji tji taara ongumbiro. Kumbira omuatje woye kutja porumwe ozombepo ozohakohoke nḓe ri kombanda yomuinyo woye poo ze ri kombanda yomuatje woye ze koke poo ze poke, aze ha kaenda ku nomuatje pendje nokutja mo uhara mo hungire omuatje omambo omavi nokumutukana noviṋa avihe mbi. Oviṋa mbi tjita kutja ovanatje porumwe noho ve uta okuhara omanyengo ku novanene. Mena rokutja tjandje oiri tja kondja okuzunda otjiṋa, tjandje wa tukana otjinepo, wa tjiti oviṋa avihe mbi. Okutja katu ute okutara omaraka yetu kutja omaraka yetu matu ye ungurisa vi kombanda yovanatje vetu. Tu ute okuyeta ovanatje komurungu wa Muhona, Muhona me ve twa kehi yovivava. Kutja tu kare novanatje poo tu kakare nozondekurona nḓu maze kerikuramena, aze he karire kutja omundu u nozombura nḓe yata nu ngunda u kara pe ya mama na papa, oiri ndjo nu wa sokutja wa kauta o life ye, ngunda wa omuatje omuingona, ina na ihe ve mu ingoneka, ve mu ingoneka, iya, eye omuini ke rivatere, mena rokutja ka wira pehi, ka tjiti vi. But oviṋa avihe mbi, katu yandje meke ra Muhona, tu kumbire ovanatje vetu, tu ve kutjire nombinḓu ya Muhona Jesu. Nomambo keṱeke me tja ndangi. Bye bye.